Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik teech u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóol jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uye' u péektsililo'ob le k'iina'. Bejla'e' u yáax k'iinil u winalil julio tu ja'abil 2009, miércoles u yáax k'iinil julio. Le je'ela' le péektsilo'oba' ti'al a wojéelta'al ichil le nu'ukbesaj U Súutukil le Péektsilo'obo'. Ko'ox káajsik yéetel u tsikbalil ba'ax úuchul le viernes máaniko', leti' jump'éel ba'al k'ajóola'an bey Día Mundial contra el Consumo de Sustancias Enervantes, le o'olale' je'ex tuláakal ja'abo'ob u múuch'kabil contra las adicciones La Familia tu ts'áaj jump'éel tendedero te' tu Plaza Grandeil way ti' le méek'tan kaaja' ti'al u bisa'al le jejeláas boonilo'ob ku beeta'al tumen le mejen paalalo'ob. Anaí Hernández Rosado, juntúul ti' le paalalo'ob tu biso'ob u boonil, leti'e' 11 ja'abo'ob yaan ti' yéetel ku kajtal te' colonia Bojórquez. Bey xan te' Plaza Grande láayli' pues táankelemo'ob yéetel xlo'obayano'ob, máas ti' mejen paalalo'ob tu biso'ob leti' le boonilo'ob yéetel tu yu'ubo'ob jump'éel tsikbal tu ts'áaj Sergio Pérez Méndez. Tuláakal le boonilo'ob ku ye'esik, pues le máax tu ts'áaj u tsikbalil Sergio Pérez Méndez, ku ye'esik tuláakal ba'al ku tukliko'ob tu yo'olal le adicciones. Le je'ela' túun jayp'éel ba'alo'ob ku yúuchul way ti' le méek'tan kaaja'. U mola'ayil FEPADE ti'al pues u kaláanta'al bix yaan u máansa'al leti' le u k'iinil yéeytambalil tu ts'áaj ka'ap'éel nu'ukulilo'ob k'ajóola'an bey módulos ti'al u ts'a'abal u takpool le máax ku yilik ku beeta'al yaan wa candidato, yaan wa máax ku beetik ba'ax ma' unaj, u béeytal u bisik u takpool te' ka'ap'éel módulos ts'a'aban ti' tu yáanal u kúuchilil Palacio Municipal. Le je'ela' módulos FEPADE ti' o'olal pues u kaláanta'al leti' le comicios federales. Tuláakal pues le u kaláanta'al le je'ela' bey xan ku ts'áaiko'ob jump'éel cámara tu'ux ku yila'al le máaxo'ob ku bino'ob ti'al u ts'áaiko'ob u takpool ti' le computadoras je'ela' ti'al u yila'al mix máak, ti'al ma' ts'a'aban ti'al u báaxalta'al, ti'al u ts'a'abal jaajil takpoolo'. Jo'oljeak ti' le Plaza Grande ti' le méek'tan kaaja' Carolina Cárdenas Sosa, u candidatail PAN ti' o'olal tu yóoxp'éel distrito, yéetel Javier Medina Torre, u candidatoil PAN xan láayli' ti' o'olal tu kamp'éel distrito, tu k'alo'ob u meyaj láak'inta'an xan tumen senadora, leti'e' Beatriz Zavala Peniche. Tuláakal leti'ob pues ka ts'o'ok le ja'o', le cháako', pues jóok'o'ob ti'al u t'aan, ti'al u tsikbalo'ob, ti'al u ya'aliko'ob ba'ax u k'áat u beetiko'ob, ti'al u ya'aliko'ob ti' tuláakal le máaxo'ob ku táakpajlo'ob ti' le Plaza Grande pues máaxo'ob leti'ob yéetel ba'ax u k'áat u beetiko'ob kéen k'uchko'ob ti' le Congreso wa ku ts'a'abal u voto ti'ob. Bejla'e' u máank'inal ingeniero'ob, le o'olale' pues u najil xook Tecnológico de Mérida jo'oljeak tu k'ublantaj chíimpolal ti' máaxo'ob ku meyajo'ob bey ingenieros, ku ts'áaiko'ob xook wa ku meyajo'ob je'ex le je'elo', je'ex le meyajo'. Leti' le xunáan Ivonne Ortega Pacheco, u jala'achil u lu'umil Yucatán, tu ts'áaj le chíimpolal yéetel xan doctora Rosa María Flores Serrano tu k'a'asaj way ti' le noj lu'uma' yéetel tuláakal yóok'ol kaab yaan déficit de ingenieros, u k'áat u ya'al ma' ya'ab ingenieros yaan. Way ti' le México k'a'abéet 76 millones ti' horas ti'al le ingeniero'ob, ba'ale' chéen 20% yaan ti'al le máax u k'áat u meyajo'ob de ingenieros. Bey xan u jo'olpóopil Tecnológico, Abel Zapata Dittrich, tu ya'alaj ti' le Tecnológico pues ku jóok'ol xi'ipalalo'ob, xch'úupalalo'ob u k'áat u meyajo'ob bey ingeniero'ob yéetel xan pues u yojlo'ob bix u beeta'al le meyajo'. Jo'oljeak ka káajsa'ab le u e'esajil k'ajóola'an bey Goya en Mérida, le je'ela' pues Los monstruos de la razón, jump'éel e'esajil ti' tuláakal ba'ax tu yilaj leti' le pintor Goya tu k'iinil táan u kuxtal leti', tuláakal le ba'axo'ob ku máansik le máaxo'ob ku k'uchlo'ob u beetiko'ob jo'olpóopilo'ob. U béeytal u bin máak u xíimbalt le e'esajila' las 9 ja'atskab k'iin tak las 9 áak'abe'. Jo'oljeak ka káaj le meyaja', martes tak domingo u béeytal a cha'antik leti' le boonilo'oba'. César Bojórquez Zapata láak'inta'an tumen u jo'olpóopil yéetel u yatan xan, Susana Bustillos López, pues bin ka tu káajso'ob leti' le e'esajila'. Francisco Plancarte Morales tu ts'áaj xan jump'éel tsikbal tu yo'olal Técnica y expresión en la obra gráfica de Francisco de Goya yéetel xan pues ku payalt'antik tuláakal máak ti'al u bin u xíimbalt leti' le e'esajila'. Leti' le ba'alo'ob ti'al a wojéelta'al bejla'e' ichil le nu'ukbesaj U Súutukil le Péektsilo'obo' way Radio Yóol Iik' 810 AM. K pa'atikech uláak' k'iin. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj teech u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.